Não pode, kachitavela. Amene mupaka povilinga. Amene mupaka povilinga. Pahe uholwe ko nombosi. Ove okeumbo, ni mweche chikupela elaka letu lelunyaneka. Anjikupa povilinga. Não pode. Leo, we, ni we, Leo, nje kuno we. Ni we, mwe, hikuhole kamu Leo. We nda tupanga himwe, we. Ni munthu munapaka povilinga, we. Ni mwihano mbosi ngo hano munthu mukwango kutabaya. Numi ulia nyina yanga. Anjiti, pano povilinga pano paunda pona. Ne mupakapo hanyi. Uti munthu welikoha, ombosi oyi hole kwame, wokatetekana nonkhonji holo njipakapo vanthu povilinga. Ni hikaipopia name nga. Noma kwa hatu konje limbani. Ihanda ko unawa pakapo, ihanda ko una, na hepo, ulitalesa, nakapia nawa nawe fano. Owapi, mai? Omunthu wa? Omunthu oko chipungu, tu, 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 mutu sandu, tu sandu, ka. Amene, pa mondongo chineya kuno ko Luanda, tu povilinga. Anjiti, ni sale mondo, wokeumbo. Woko, woko, to chali ba. To chali cho kusunda. Pahe iholwe ko vali, ove uholwa ko vali. Ora, munthu akaponda holwe ko nombo, kitu ke mutu. Não pode, uholwa ngini? Não, twendeko. Tike mulonde. Ka tuhe mulonde, chenengene. Tusompale ana tupia, nonkho ufwena fwena mbosi, na mbosi olinga na undaba ko tu mulonde. Matu mulonde. Nange tuhe mulonde, kantu handa tu katombo. Mona amene nyenda kwa ngina undala, na wewe mpakele kwa ngene ngene. Não pode. Não é possível. Onge amene kupaka povilinga, oyo handwa ko. Não pode, chapenga unene. Ochipuko chapenga. Mwe, ngateka povilinga, ngateka povilinga. Ove timanyi momanu yange. Vakatoka nanga mandu muto. Munda vengo pamwe veli apa nja vakomba, vakoha, vakomba, valimba madukuduku. Até alimbuka nga ame nganyira panje baha handa okumpaka ko. Nga amene ngo sekula sanga, mbosi ngaya vali ali ala. Ohaka hulandi hako hula kono seko kolinga kolinga. Oko mbapo. Ngo vaha valimba madukuduku, wana no mbosi, wale yukutu. Che, bata to saidu, che, wahaluka. Nawe, chapenga, chapenga mapita, nokuti monwe. Ovanthu vamo mushundala, omunthu kalila. Mano ngene. Sa, sa, sa. Obrigado. Ya. Bom dia. Bom dia. Ovilinga ya nane? We, hakuti ko mapita we. Ame ovilinga. Amene ko vali ovilinga uchini uchini. Ongeni ombosi ihole kwove. Ngwa amene kupaka povilinga una pono hanyo no mbali uti ikakatu. Ombosi ihole kwove, então amene, amene Liara ne kupakele povilinga. Não pode, ne kupaka povilinga, omonda wokombule no woko wila. Jure ne? Sei. Agora, ongeni, hondoka nkhepere ule mbosi. Ongeni, Leo fenena kwa munthu oyo. Omunthu oyo. Oyo, amene paka povilinga, tuna po hanyi. Nga mbosi kaipopia name. Tati ya roho pe kuti umoda ujilo kutaha dukuduku. Ame hijili kutaha dukuduku, njili hili hole kama. Ujilo kutaha dukuduku. Nga pe madukuduku, we taha madukuduku. Onga, manu jere. Minji manu ye. Sim, tô de ouvir. Konji kwa mukulu wange. Isso. Iya. Pahe pe untola mahawe hikwi. Isso. Pahe na handa munthu oyo jiri chove. Iji kondesela. Amone katala ya na wana na hamba. Amene. Nga pe bana ngajilo. Onko minji kwa mari kutu kela Leo. Mas problema dele não tem profissão. Kevela, kevela. O teu irmão não tem nenhuma profissão. Eu aqui faz muitas coisas. Conduz o carro, leva o boss e outros mais trabalhos. Não, uti hiji vili. Amene mbaka povilinga ngo uye kutaha madukuduku kama ngonje kutaha madukuduku. O problema, o teu irmão não tem profissão. Não é profissão. Eu te meti. Não, tehelela nke. Ele qual tipo de profissão que ele tem? Tehelela. Ombosi china ipopia nove. Itola akutuwa nao, ove nchinde twendepi, kono sa twendepi, o heko. Ele sabe conduzir carro? Não. Eu não sei conduzir carro, mas te meti no trabalho. Então você tem que, tem que calar. Tehelela, tehelela. Ove, oyo mukulu, mema haminji, não. Mete kutolela. Kabondo lombo shia dintwale, anti hende, kachitavela. Não pode. Tehelela. Kaji kwa, kaji ta hadi hende. Pahe ujete, mani, ujete. Ukupaka povilinga, tamani ma unapo, mani, ngini ndi povilinga pa unapo. Kae nga ujete. Une nyino. Okeumbo jimo kudi okeumbo. Pahe ujete, wahande pende unengo mombosi. No judi ono kumwavela utacha wata. Ngata. Amengo pano amengo. Kaji hamini ngi. Ombosi ongo inchinda. O boss me levava pa ir passear com ele, da kore ni. Deixa te explicar, meu pai. Não é por mal, não é por mal, meu pai. Não, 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 lo shombo no runga. Não é por mal de falar aqui, meu pai. É assim, meu pai. Não é por mal, né? Eu mesmo, o meu boss mesmo, antes dele vir no trabalho, eu é que lhe meti no trabalho. O meu boss me levava para ir passear com ele, para ir comprar, fazer compra. Eu não sei conduzir, mas andava com o boss, ele conduzia. Você pediu o emprego, por sendo lumbango, também te meti no emprego. Agora você tá conduzir, tá levar o boss, eu não. Eu, agora o boss tá me meter só lá varrer lá fora. Wese, vali metatala. Yuko wale kama ngoja. Ngoja, ngoja. Ina huko mwana, huko mwana. Ina huko mwana. Fara, twende Leo. Inawa, na. Ngo wapi wakambongo? Nda arwa nganya arwa semi singwena bati. Ya shiko kwa wasa kovilinga. Wamba. Shanda hono nganya kwalenda na hono. Chi hama mwana wange. Chi hama, fim. Bahi mhuka hichilingi vali. Oh, oipuka bati ngoja. Hanji wako, hanji wako. God have mercy. Na, hanji mulo, oda mubisa.